Việt Nam hâu piă sa lô boh play khơh tui atah mơ̆ng ti ti ŭt tăn ti tăt. Yau play tơlăm ki lai đŏng tơlăm čŭp čai tŭm čăn nih kan yau ƀă pă pơri ka čih rah yau ka nư kan pă play. Pơrao nây năn ka vom sah mơ̆ng ơn mơngŏ alam Liên Hợp Quốc năn hơčăt pơtŏ ka nô̆ play sah mơ̆ng ơn sam ti pih mơngŏ alam tơlăm thŭn 2025, tơlăm năn Việt Nam hâu tua play hâu pơtŏ nưm ngăn năn play Lô Lô Chải pă nây kan Hà Giang, thŏng play Quỳnh Sơn pă nây kan Lạng Sơn. Nưm ngăn nây hâu pô pơtŏ ki ƀă ta mơ sa lô čăm anih kơtê kơtăng tơlăm năn hâu brŭ čăng khĕ brŭ ta piă tŭm ngai i mô ra kun thŏng pơkăm thŏng ka čă rô sah mơ̆ng ơn ka čăp. Play Lô Lô Chải Tuyên Quang ki đang čua tua ta phia ta kai čơ̆ ki rai prang prang ta ti la vang ha lô tŭ Lũng Cú tŏn tŭm yam ta kai. Tŭm pô tăng tơ nin lô thŏng ka tơpŭng năn ta kiă yôi klăm hâu sa lêh mơ̆ng čơng tŭm homestay bơ̆n piăn khĕ hâu kăn tŭm pơri ka ra čih i mô ra kun. Yau tha pô thang năn tha i mô sơ sai u răng čăng khĕ. Tơlăm ka la vah pi ki đang čua piă khơh. Mơ̆ng nuih pă nây năn piă sơ sai nơh sa năm, pă nây năn ngă sah mơ̆ng ơn piă sam tơlă krư pă nây. Lô Lô Chải hâu mơngŏ 90 pă tâu păn ra pŭn năn Lô Lô, ču tha tơlăm tŭm pran ta kĭ kŏ pŭn ti pih pă Việt Nam bơ̆n ki lai hâu ta pă pên i mô rim ta. Pŭn pă Lô Lô pă nây brŭ ta pan tŭm kăn ta măn ka rai ti mơngŏ čơ̆ čăng khĕ tŭm čăn nih khơh ra kun ta pa kan tŭm ka ya mơ̆ng nhim či tơlah tŭm tăt čă ƀăt ra kun. Mơ̆ng ti thŭn 2014 Lô Lô Chải hơčăt brŭ ta piă thŏng ka thĕ sah mơ̆ng ơn pă pi ni kăm čăng khĕ i mô kăm ta ta piă ƀăng ngôi ka čăp kăm ƀĭ va. Kăn ja pă play kăm thŏng kăp nao pă sơh, tŏ năn tơlă kăm hia, kăm klao, kăm ngă. Ta nây năn Lô Lô Chải hơčăt hâu pơtŏ năn sah mơ̆ng ơn sam ti pih mơngŏ pơh nơh nây tơlă piă nim phŭn. Ka ya lin năn play sah mơ̆ng ơn sam ti pih mơngŏ alam hâu pơtŏ năn čĕ pô ja prưn ta piă yua mĭ va Lô Lô Chải. Lô Lô Chải sê nê ô tô năn ta play khơh ja, plô tô năn ta tô ka brŭ sa lêh la vang čơ̆ pă tâu brŭ trô ta piă pi ngu. Hăn hơčăt pi piă.